Shalom, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, senina dingen turang orang tua kami, kerina si ersikap guna ngelaken ntah pe membagiken Kata Dibata i bas PA Saitun, Minggu, tanggal 15 seh 21 Maret 2026 enda. Sope sioge Pustaka Si Badia si jadi bahan renungenta, bahan PA-nta, mari kita lebe ertoto. Ertoto kita. Pujin si meganjangna man Tuhan. Kam Dibata kami si erkuasa i bas doni dingen kegeluhen kami. Kam Dibata si mpekena-kena kami, si mereken tep-tep kesempaten i je kami nggeluh. Bujur Tuhan, ersikap kami bas paksa enda guna ngorati katandu, jadi bahan PA kami i bas minggu enda. KesahNdu si Badia ngajari kami, mpengasup kami guna ngertiken, guna ngantusi sura-sura Tuhan, kerna Pustaka Si Badia alu bage banci kami erlajar dingen nikapken nggeluh kami reh ulina wari ku wari. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Bahan PA-nta erpalasken Kitap Masmur, bindu 34, ayat 12 seh ayat 15, bagenda isuratken, "O teman-temanku, marilah, begiken aku, gelah kuajari kam uga mpermuliaken Tuhan. Merincuh kam gedang umurndu, dingen ngenanami keriahen ras kesangapen, ola belasken kata-kata jahat, ola erbual. Tadingkenlah kejahaten, lakokenlah kai si mehuli, bulatkenlah ukurndu erbahan perdamen." I jenda sehna. Jadi bahan PA-nta enda, si i judul perikopna bindu 34 enda i bahan temana puji-pujin kerna kiniulin Tuhan. Jadi enda pengalamen Daud i bas ia ndalani kegeluhenna, e maka pengalamenna e uga lit kiniseran, uga Dibata mulahi ia, uga ia nggejapken ngenanami perkuah ate Dibata, e maka isehkenna puji-pujinna ketika Tuhan mulahi ia i bas kiniseran, perbeben, ntah pe tabanen. E maka, kenca isehkenna enda seh ia ku bas ayat 12 seh 15 si jadi ogenta, isehkenna pengajuk. Jadi Masmur 34 enda salah sada Masmur si ikataken Masmur akrostik. Masmur akrostik enda emkap salah sada jenis puisi i bas kitab Ibrani kuno, i ja tep-tep baris puisi enda iurutken ia sue ras abjad Ibrani. Mulai alef bagem iterusken ku seterusna. Jadi indah memang ya, indah puisi yang indah dengan abjad si iurutken. Ertina, guna nuratken enda, guna nuriken enda dalam bentuk puisi, la melukah dengan bentuk akrostik enda ndai. Marilah, teman-temanku, begiken aku, enda me pengajuk pemasmur. Jadi, pemasmur memposisiken dirina sebagai pengajuk, sebagai guru si erbelas. Gelah kuajari kam. Jadi, guru tugasna ngajari, erbelas ia, e maka teman-temanna mbegiken. Jadi Daud arah kata enda ngatakenca ia mposisiken dirina sebagai teladan. Maka ngajuk, kai si kuajuk e, kai si kuajarken enda, kai si kubelasken enda, e pengalaman geluhku, pengalaman imanku, bage me ia. Jadi teladan. Bagenda me pengajuk. Jadi, ayat 12 enda, enda sue ras konteks kegeluhen Saitun, posisi Saitun enggo teladan, ngajuk, ngajarken, ngerana man teman-temanna, man anakna, man kempuna. Begikenlah, uga kuajari kam mpermuliaken Tuhan. La ngenca arah kataku, tapi arah sikap hidupku si tep-tep wari. Ayat 13 enda bentuk penungkunen. "Merincuh kin kam gedang umurndu?" Kata-kata si luar biasa. Lape ijabap kita tahu pertanyaan ini. Merincuh kin kam enda arapen? Tentuna merincuh. Adi merincuh kam, ngenanami umur si gedang, ngenanami keriahen, ngenanami kesangapen, enda telu hal si luar biasa jadi totonta kerinana. Umur gedang, e maka kalak Karo totonta pe cawir kam metua. Em toto anak-anakta belas-belas si megati si kataken, meriah ukur, ngenanami keriahen ukur, bahagia dalam kehidupan kita, wari-wari si enggo sibentasi amin jumpa kita perbeben kiniseran, pinakit ras si debanna, ngasup kita ermeriah ukur dingen gejapken kita sangap. Sangap kesuksesan-kesuksesan si la ngenca dalam bentuk erta, la ngenca sekolah meganjang, la ngenca bentuk erbage-bage, tapi kesangapenta emkap ngasup ngenanami pemere-pemere Dibata, ngasup ermeriah ukur i bas erbage-bage situasinta. Merincuh kin kam? Tentuna. Pasti jawabenta merincuh, em harapenta, em totonta. Adina merincuh kam, selanjutna ikataken Daud, enda me harapenndu, adi merincuh kam, bagenda carana. Kuga carana? Ikatakenna i bas ayat 14, "Ola belasken kata-kata jahat, ola erbual." Enda me sikataken Daud pemasmur. Uga kin kata-kata jahat? Apakah kita sentabi numpah-numpahi, ngisak-ngisak? Mungkin kita tidak dalam tahap seperti itu. Mungkin merenda tanpa sisadari banci masa ngudata mungkin lit pernah silakoken bage. Mungkin dalam usia saitun, mungkin lanai kita posisi si bage, tapi banci saja la sisadari, la sitik ido-idota. Di ido-idota, ngarapken perhatian, banci saja. Karena memang kita dalam posisi enggo kelinon, merincuh tedeh ateta. Sedangkan waktu anak-anakta la melala. Lit kang si orang tua ikirana kai merenda sibahanna. Genduari dia tidak diperhatikan ras si debanna. Banci saja la siarap lit belas-belasta. Em si perlu sisirangi bagem ia ikutken kata enda ndai. La situhuna la nibelit sura-surata, la nibawa teta mbelasken kata-kata si la payo, si jahat, la niebo kita erbual. Tapi lit fase si banci kita seh ku bas si bagenda. Sirangi e, adi gedang tendu umurndu. Ula kam erbual, karena adina erbual ningen enda, alam di bawah sadarta ntah pe pusuh peratenta, dia akan selalu berkata yang benar. Maka ketika kita erbual, banci pertunduhta pe la sikap, ukurta pe labo tenang, banci saja bage. Jadi, ola belasken e. Karena efek kata-kata si ndarat si belasken kita e, la ngenca pengkenaina man kalak si ndengkehkenca, tapi man banta pe bagi si kasingetken kami sope si ndai, pertunduhta pe. Banci la tenang. Ketika kita mengucapkan si la mehuli e, kata-kata jahat e, berarti lit sumber i bas daging kulanta, bas ukurta e, je ringan si jahat, kata-kata si jahat. E maka ndarat ia, dan la lit bas ukurta, bas pusuhta, la lit si jahat e, labo ia ndarat arah kata-kata si belasken kita. Jadi efekna la ngenca i bas kita si mbelaskenca, tapi kalak si megi-megi pe. Megendek ukur anakta, megendek ukur kempunta, megendek ukur senina dingen turangta si mbegi-mbegisa. Maka uga kata-kata si belasken kita, tetaplah bagi kata pemasmur, "Kuajari kam kata-kata yang menjadi berkat, kata-kata pasu-pasu, si mbabai kemalemen ate, tambar kata-kata si belasken kita man teman-temanta, man anak kempunta." Jadi, kata si belasken kita banci jadi tambar, banci jadi pinakit. Pilih em pengajuk pemasmur enda. Jadi, selanjutna, la ngenca mbelasken kata si jahat, la ngenca ola erbual, tapi nina, "Tadingken kejahaten." Mungkin si refleksiken ya, sinen ku bas dirinta, lit denga nge kejahaten si lakoken? Mungkin masa lalu banci saja lit. Genduari lanai, e maka tadingken. Jadi, i bas kata pengajuk tadingken enda lit pengarapen, jeralah, jeralah, bertobatlah, pelimbaruilah ukurta, perbahanen-perbahanenta, berubahlah. Enda me pengajuk si ikataken pemasmur man banta kerina. Jadi, tadingken si jahat berubahlah. Kalau memang dulu ada, tadingken e, ulanai ulihi. Pelimbarui kegeluhenta. Janah nadingken si jahat ngelakoken si mehuli. Jadi, anak kin lit istilahna nina, before, after, sebelum enda lit perbahanenta si jahat, pengerananta si la payo. Tapi genduari, kenca si enda, kubelasken kata si mehuli, kulakoken perbahanen-perbahanen si mehuli. Bulatken ukurndu erbahan perdamen. Jadi, totalitas geluhta enda. Bulatken. Ulanai erdua ukur, ulanari erbera-bera. Lakoken nge ntah lang. Pul geluhta enda, lakokenlah perdamen. Nggeluhlah i bas perdamen. Erdamelah man kalak si sekelewetta, man teman-temanta, mungkin i bas jabu, perbulangen, ndehara, ntah orang tua ku anak, mungkin nai lit menek-menek, perlu ipelimbarui, lanai lit elem-elem i bas dirinta, i bas erbage-bage dampar kegeluhenta. Bagenda me kekelengen Tuhan Yesus Kristus, pengajuk pemasmur. Nina temata, belasken kata si mehuli. E maka geluhta enda harus sidemi, perukurenta enda harus sidemi alu si mehuli. Sebab e sumber, ya, ulu si kin banci sidatken arah ngoge Pustaka Si Badia, arah melala ngerana, ercakap-cakap, megi-megi kata Dibata. Jadi, secara otomatis geluhta enda, perukurenta dingen kata si ibelasken kita enda ulu si mehuli kerina, ulu pasu-pasu kerina, inanami, igejapken, ialoken sekelewetta. Jadi, tujunna gelah Saitun tetap ngasup ngataken kata tuhu, ngataken kata payo, mbelasken kata pasu-pasu, enda me si iajuk i bas Saitun GBKP. Kegeluhen Saitun permuliaken Tuhan, arah pengeranana, arah perbahanenna, arah pengajarenna, arah teladan hidupnya. Jadi usihen kita i bas erbage-bage hal. Bagenda me pengajuk man banta i bas bahan diskusi pe kari i jenda, kai si arus silakoken gelah banci kita mpermuliaken Tuhan bagi Daud, gelah banci gedang umurta, meriah, sangap siakap banta. GBKP Saitun enggo erbahan sada program sangap bas Facebook, Instagram, ras TikTok BP Saitun tiap-tiap wari. Lit kata-kata pedah. Sada arih nini ras bulang nehken pedah man anak kempu kerinana. Bage me, salah sada sangap si banci sielaken arah kata-kata si belasken kita, pengajaren-pengajaren si belasken kita. Kai tekadta? Guna ncidahken maka kita tetap melasken ranan si mehuli. Jadi, setiap Saitun lit min tekad, lit penggejapen bas pusuh dingen lit sura-sura. Gelahna tep-tep kata si kubelasken e kata si mehuli, kata pasu-pasu. Bagenda me si iajuk kita i tengah-tengah kegeluhenta. Kekelengen Tuhan, selamat erPA, itutup kami lebe alu sada pantun. Lawes aku ku tiga erbelanja, kutukur nurung man gulen berngi. Adi kita enggo nggeluh i bas kata Dibata, tetaplah erlajar melasken kata si mehuli. Enda me harapen, ertoto kita, bujur Tuhan gendek katandu. Pasu-pasu kata si enggo dengkehken kami, pasu-pasu kami kerina ersikap, gelah i bas PA Saitun pepagi i bas paksana banci kami siajar-ajaren erpalasken katandu enda. Bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Selamat erPA kita kerina, Dibata si masu-masu, sehat mejuah-juah.